Phôn pleh rang de tanh ha nưa năng ah 16 neo. Leo i chi gai hian leh piep thiep pleh rang phôn de Phră Witnyan Bơrisut yat yo i. Tha ah Phră Witnyan leh ăn Phră Witnyan năm pha siwit, nhom ăn Phră Witnyan năm pha siwit, chi ah kau neo. Leo chi năm khua sơmlet đa siwit tani agni yang mak mai. Ăm sư long yeng. Tha i nhom ăn Phră Witnyan năm pha siwit i. Ta ăn tanh ha nưa năng loh lăm năm pha siwit i, i chi tŏk tăm, thăng siwit, thăng khŏp khua, leh thăng wiek ngan, thăng sư siêng, leh thăng kiet ti nhut, tăm neng te la neo, chi mơ chau nai tăm te, chi mơ hmua tăm te. Sơnrut, pho ăn tanh ha nưa năng. Tanh ha nưa năng yat yo i tăng te i a nhu 3-4 pi khưan. Nơng lak, nơng lơch, nơng chu de chu bươn. U, a jê kơ ni a nhu 5 pi plai chum kưn. Nơng tong a nham gu lak sam, phi nong ơi. Teng ăn dai ăn nưng plat đi la mu ba bơ teng a mơ nè. Ngọ leo khua phit. Pin yo leo, lak leo, ke tua leo. Gini phasa rô jê hư sa sum un, rô kơ mu kơ don un, tăng te ngăn nhẹ chôn thưng mư i sa de mơ Christian, mư de bưp Pha Châu hôi. Nưa năng gini, ăm mai khua i sư Pha Yêsu leo tanh ha nưa năng chi lit gini chi du. Pe, ăm du. Tai map ta Adam ya Eva, map kăm nơt. Yat lui ma gŏ ah map leo, pha kăm phi lau. Pho mơ i mơ jan jưa di gun map. Map gini Pha Châu kơ lang than thi mư i sưa gơ đưm gơ. Te tanh ha nưa năng krăng yat ni. Tanh ha nưa năng krăng yat ni. Tha chi ăn gơ du chak siwit i, chă tong teng neo mơ? Nưng, răk Pha Châu. Sơr oh sing de gơi tŏk gơi teng. Ước ya, ước bui, hôi kon hnĭm, lin pha năn, lak lơch lôp, pŭn khư, khi ong, hên ke tua, ăm sat sư, lơng rai briăng, bram briăng, chôm ti briăng, hơr nhem war, phuak gi. Ơ Pha Châu ơi, khơnoi ah băn ha phuak gi. Khơnoi gu lak, khơnoi hnong chu lơch, hnong chu lak, hnong chu lôp, hnong chu pŭn khư, hnong chu khi ong, hnong chu hên ke tua. Hŏ ăm răk briăng, ăm chu an pha kăm phi, ăm chu adithan, ăm chu yo bôt, ăm chu joi briăng teng wiek da bôt, wiek luôm. Hên ke tua. Guñ. ສະ ເດະ ອະຮ ບັນຫາ ກີ. ກອນ ນຶມ ໂດຍ ສະເພາະ ຮັກ ເມຍ ຮັກ ກະເບີ. ໂອະ ຈຸ ຊະນະ ສິ່ງ ກີ, ໂອະ ຈຸ ຈັດການ ສິ່ງ ກີ, ໂອະ ຈຸ ດຸ ຈາກ ສິ່ງ ກີ, ຊີວິດ ໂອະ ອຳ ຈຸ ອັນ ອະຮ ແນວ ກີ. ຫຼັງຈາກ ນິ, ພຣະເຈົ້າ ຈະ ຈອຍ ອິ. ອັນ ອິ ອະຮ ແຣງ, ອະຮ ກຳລັງ ແລະ ອະຮ ສະຕິປັນຍາ ທີ່ ຈະ ຈອຍ ອິ. ເມືອນ ກະສັດ ຊາໂລໂມນ ເກີ ເນີງ ສະ ເດ ນອງ ແຍະ ນອງ ກັນຍອມ. ຢົງ ເບີ ຮານ ເປີ. ອາຍ ເດະ ນຳ ເມີ ໂກນ, 10 20 ໂກນ, 20 30 ໂກນ. ນໍ ຈີ ມຽງ ເລາະ ໂອະ ບໍ, ນໍ ຈີ ເຊື່ອ ໂອະ ບໍ. ຊົນຊາດ ອິດສະຣາເອນ ນຳ ເມີ ລ້ານ ໂກນ, ເຈົ້ານາຍ ທະຫານ ຂ້າຣາຊະການ. ເມື່ອ ເກີ ແຍງ ພາບ ກີ ປະລອຍ ເກີ ເກີ ເລີຍ ຕຣຶກັດ. ຕ້ອງການ ສະຕິປັນຍາ ຄວາມຮູ້ ຄວາມເຂົ້າໃຈ ທີ່ ຈະ ເຂົ້າໃນ ອອກນອກ ເບືອນ ແນວ ກະ ເມີ. ເມື່ອ ພຣະເຈົ້າ ມາຍ ເກີ, ເມ ຈຸ ເມາະ ຄຣໍ ເລີຍ, ຊາໂລໂມນ ເກີ ອຳ ຄຣໍ ເມຍ ຄຣໍ ກະມູລ, ອຳ ຄຣໍ ອຳນາດ, ອຳ ຄຣໍ ຕຳແໜ່ງ ເກີ ອະຮ ແລ້ວ. ຕຳແໜ່ງ ເກີ ອະຮ ແລ້ວ, ເມາະຮ ກະສັດ ແລ້ວ. ສຸດ ເກີ ຄຣໍ, ຄຣໍ ຈະ ເດະ ສະຕິປັນຍາ ຄວາມຮູ້ ຄວາມເຂົ້າໃຈ ເພາະ ໂອະ ນອງ ນຶມ ນອງ ນ້ອຍ ເປີ ປະສົບການ. ເມື່ອ ເກີ ຈຸ ເດະ ເກີ ກູຍ ສະ ສຳຄັນ ແລະ ຈະ ຈອຍ ເກີ ເບືອນ ແລະ ຈະ ຈອຍ ປະຊາຊົນ ປະເທດ ອັນ ຈະເລີນ ກ້າວໜ້າ, ພຣະເຈົ້າ ກໍ ອັນ. ອິ ມັນ ຢໍ, ຖ້າ ອິ ຈຸ ເດະ ຈຸ ເບືອນ ສິ່ງ ເລິ ສິ່ງ ທີ່ ພຣະເຈົ້າ ພໍພຣະໄທ, ພຣະເຈົ້າ ຈະ ອັນ. ກີ ຄື ກິເລດ ຕັນຫາ ອິ ພຣະເຈົ້າ ກໍ ຈະ ຈອຍ ອິ ອັນ ຫຼຸດ ຈູຣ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 . ຈະ ໂລຈ ອຳ ໂລຈ ແຕ່ ຄວບຄຸມ ເບືອນ ຫຼຸດ ຈູຣ ເບືອນ ຢັດ ຕາ ການ ຄວບຄຸມ ເບືອນ. ອຳ ລາ ຈະ ເມາະຮ ອາລົມ, ອຳ ລາ ຈະ ເມາະຮ ເກຣາະ ເສຣາະ, ອຳ ລາ ຈະ ເມາະຮ ນິໄສ ໃຈຄໍ ແຕ່ລະ ແນວ. ບາງ ໂກນ ເອືອກ ຢາ ເອືອກ ບູຈ ແຍງ ຮູບໂປ້ ຫຼິ້ນ ພະນັນ ລາກ ເລີຈ ໂລບ ເຫັນແກ່ຕົວ ອະຮ ໂອ ລະ ເດ ບຣຽງ ເປີ ເຕ. ໂລບ ລາບ ຈະ ລາຈ ເຢາະ ຈະ ລາຈ ເຢາະ. ພຣະເຈົ້າ ຈະ ອັນ ອິ ອະຮ ກຳລັງ ລາຈ ເຢາະ, ແຕ່ ຖ້າ ອິ ອຳ ກູຍ ສະ ອັນຕະລາຍ ອຳ ກູຍ ສະ ເກີ ເມາະຮ ບັນຫາ ອຸປະສັກ ນອງ ຄຣັງ ອູນ ເກີ ຢັດ ນິ ຕະຫຼອດ ເຢາະ ຊີວິດ ຄຣິສຕຽນ ນິ ຕັນ ຢ່າງ ນິ. ອຳ ຢໍ ອັນ ເມີ, ສິດຍາພິບານ ໂກນ ນິ, ອາຈານ ໂກນ ນິ, ສາດສະດາຈານ ໂກນ ນິ ແລະ ປະທານ ສູນ ແຂວງ ໂກນ ນິ ອຳ ຢໍ ອັນ ເມີ. ປະທານ ລາກ ປະທານ ໂລບ ປະທານ ເລີຈ ປະທານ ສໍ້ໂກງ ປະທານ ຫຼອກລວງ ປະທານ ປືນ ຄື ປະທານ ຊອກ ປະໂຫຍດ ສ່ວນຕົວ. ນຳ ນິ ຮຶນ ໂຮຈ ວຽກ ພຣະເຈົ້າ ມັນ ຢໍ ກາຍ ເລີເມີ, ຄຣິສຕະຈັກ ມັນ ຢໍ ເລີເມີ, ແຂວງ ນິ ມັນ ຢໍ ເລີເມີ. ໂຮຈ ອາ ລວງ ໂອະ ບໍ ລວງ ໂອະ ແຕກ ຂຶ້ນ ເສິກ ພັງທະລາຍ. ອັນນັ້ນ ໂກນ ຜູ້ຮັບໃຊ້ ພຣະເຈົ້າ ເພາະ ເມາະ ຜົນ ເດະ ຕັນຫາ ເນື້ອໜັງ ອະຮ 16 ແນວ, ຜົນ ເດະ ພຣະມາລ ອະຮ ເກົ້າ ແນວ. ดัก อ่ะ มากคือ เนี่ย เก้าแนว มวยนี่ 16 เป็นลื่นเยอะ เจ็ดอัน เจ็ดแนว เพราะความชั่วก็อ่ะมากนี่แหละ เอา จะอ่านพี่น้องเด้ ผลเดเนื้อหนัง เราถึงก็ อาจารย์โปโล. ເອົາລະ ກິດຈະການແຫ່ງສັນດານມະນຸດກໍປາກົດແຈ້ງ ດັ່ງນີ້ຄື ການຫຼິ້ນຊູ້ ຄວາມບໍ່ສະອາດ ຄວາມປະພຶດຊົ່ວ ການຂາບໄຫວ້ຮູບເຄົາລົບ ການເຊື່ອເວດມົນຄາຖາ ການເປັນສັດຕູກັນ ການວິວາດຜິດຖຽງກັນ ການເຫິງສາກັນ ການຄຽດແຄ້ນກັນ ແລະການມັກໃຫຍ່ໃຝ່ສູງຕໍ່ກັນ ການແຕກແຍກກັນ ການຖືພັກຖືພວກ ການອິດສາກັນ ການເສບສຸລາຢາເມົາ ການກິນລ້ຽງແບບຊົ່ວຊ້າ ແລະການອື່ນໆອີກໃນທຳນອງດຽວກັນນີ້. ເຮົາຂໍເຕືອນພວກເຈົ້າດັ່ງນີ້ ດັ່ງທີ່ເຄີຍເຕືອນ ມາແລ້ວວ່າ ຄົນທີ່ເຮັດສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ຈະບໍ່ມີສ່ວນໃນລາຊະອານາຈັກຂອງພຣະເຈົ້າ. Gơ pe lau sa chi thuk, chi lămbak, chi a banha. Sang amrơ ơm khưan, nhop nhop goang goang. Pe chi âm a suan da แผ่นดินสวรรค์ de พระเจ้า. Gini mơ chut chop de Christian le de มนุษย์. Dak gon chi lau u chu yŏ na lok. พวกนักเลง, พวก âm sư âm hmơ. Ai, pơ na lok, pơ สวรรค์, pơ mơ. Han le leo, bang gon chu yŏ na lok. Âm chăm pên chi lau yê kơ chi yŏ. Âm chăm pên chi lau yê kơ chi yŏ. Me sư kơ yang. ຄວາມຈິງ, ຄວາມຈິງຍິງບໍ່ເຂົ້າ ເຜົາບໍ່ໄໝ້ ຕົກນ້ຳບໍ່ໄຫຼ ຕົກໄຟບໍ່ໄໝ້. ຄວາມຈິງບໍ່ຕາຍຈັກເທື່ອ. ຄວາມຈິງເປັນສິ່ງທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່. ຮູ້ໜ້າບໍ່ທໍ່ຮູ້ໃຈ ຮູ້ອັນໃດກໍຮູ້ເຖີດ ບໍ່ທໍ່ຮູ້ຄວາມຈິງ. ສະນັ້ນ ຄວາມຈິງຈຶ່ງຍິງຫົວໃຈເຮົາ ຄວາມຈິງຈຶ່ງຍິງມະນຸດ ຈຶ່ງຍິງມະນຸດ ăn khruk da na lok, mơ âm sưa Pha Yêsu Krist Chau. Pho gơ mơ mai ngor ăn i hrưn chor yŏ สวรรค์. Gơ mơ mai ngor chor yŏ สวรรค์. Ni le tăn ha de nưa năng hang kai tông kan. Heng năm heng chu năm. Heng nhai heng chu nhai. Heng a âm nat heng chu a. Heng rama heng chu rama. Heng dông đăng chu dông đăng. Heng blia chu blia ik. Heng sa mai chu sa mai ik. Te ta hlong ơm a chu, le a thâu, le kơ a han. I lik âm bươn. Wông chon gi lik âm bươn. Kơt, ke, thâu, chep, pên, tai. Han le cho ar mơ. Gini mơ sing sămkhan. Yăt ta lok thi gi kalawai. Kalawai sŏk bơ̆ sŏk ma. Kalawai sŏk khrưang wăn tep hu. Kalawai sŏk ham sŏk hiên. Kalawai sŏk mia sŏk kơmul. Kalawai sŏk sư sŏk siang sŏk tăm neng, kiet ti nhot. Kalawai chu dông chu đăng, chu ăn briăng khâu rôp năp thư. Chu a kiet a nhot. Kalawai. Te da thi sŭt, gon chi kalawai chu yŏ สวรรค์, kalawai din ron chu yŏ สวรรค์. Sing nŏ kalawai pho gi lơ mă kalawai chu yŏ na lok. Te nŏ mnơng sa sing i kalawai chu hăng chu mi chu ni chu nai. ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍເລ່ກໍເອົາດ້ວຍມົນ ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍກົນກໍເອົາຄາຖາ ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍປັນຍາກໍເອົາອາວຸດ ບໍ່ໄດ້ດ້ວຍມະນຸດກໍເອົາເທວະດາສູ້. ສູ້ມັນໂລດ ໃຫ້ມັນໄດ້. Te da kơnsek. ຄຣຸກ ນະລົກ ອະວິເຈ ອັນນີ້ແຫຼະ. ເຄືອນ ສະຫວັນ ຫຼື ຄຣຸກ ນະລົກ. ເຄືອນ ສະຫວັນ ຫຼື ຄຣຸກ ນະລົກ. ຈະຕົກບ່ອນໃດນັ້ນໃຫ້ເລືອກເອົາ. ຈະຂຶ້ນສະຫວັນ ຫຼືຈະຫັນກັບມາໃນໂລກ ນັ້ນກໍຄືນະລົກ. ຂຶ້ນສະຫວັນ ຫຼືຜັກດັນ ກູດ ນະລົກ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ. ບັດ ກີ ຜົນ ເດະ ພຣະວິນຍານ. ແຢມ ຣຳ ເຢາະ, ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຜົນຂອງພຣະວິນຍານນັ້ນຄື ຄວາມຮັກ, ຄວາມຊົມຊື່ນຍິນດີ, ສັນຕິສຸກ, ຄວາມອົດທົນດົນນານ, ຄວາມເມດຕາປານີ, ຄວາມດີ, ຄວາມສັດຊື່, ຄວາມສຸພາບອ່ອນຫວານ, ການຮູ້ຈັກບັງຄັບຕົນ. ກົດໝາຍທີ່ຫ້າມສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ກໍບໍ່ມີ. ກົດໝາຍຫ້າມສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ບໍ່ມີ. ຢົວ ເກີນາຍ ຈະບໍ່ມີສ່ວນໃນລາຊະອານາຈັກພຣະເຈົ້າ. ຢົວ ກີ ດະ ກຶນສຶກ, ບໍ່ມີກົດໝາຍຫ້າມ. ອຳ ອະຮ ກົດໝາຍ ເກີເມີະ ດະ ໂລກ ອິ ຈະ ຫ້າມ ເກົ້າ ແນວ ກີ. ເກົ້າ ແນວ ກີ. ຣັກ. ບໍ່ມີກົດໝາຍຫ້າມ ຢ່າຮັກກັນເດີ, ຢ່າຊ່ວຍເຫຼືອກັນເດີ, ຢ່າເບິ່ງແຍງກັນເດີ, ຢ່າໄປຢ້ຽມຢາມກັນເດີ ເມື່ອມີເຈັບເປັນຢູ່ໂຮງໝໍ. ເປີ ເມີຮ. ເປີ ເມີຮ. ເປີ ກົດໝາຍ ຫ້າມ. ຜົນ ເດະ ພຣະວິນຍານ ຮລຽນ ກາລ ບຣຽງ ກໍ ຄື ຣັກ, love, love, agape, agape, love, agape. ຣັກ ເປີ ເງື່ອນໄຂ. ອິ ຈິ ແຕງ ມາບ ພຣະເຈົ້າ ນອງ ຣັກ. ພານ ກົນ ພຣະເຈົ້າ ນອງ ຣັກ. ເຕຈ ຢາ ຊະ ພຣະເຈົ້າ ນອງ ຣັກ. ຕິດຄຸກ ພຣະເຈົ້າ ນອງ ຣັກ. ອຳ ເມີຮ ວ່າ ພຣະເຈົ້າ ຣັກ ແລ້ວ ເກີ ຈິ ອວຍພອນ. ອຳ ເມີຮ ວ່າ ພຣະເຈົ້າ ຣັກ ເກີ ຈິ ອັນ ຢໍຮ ສະຫວັນ, ແຕ່ ເກີ ຣັກ. ແມ້ ອິ ຈິ ຕິດຄຸກ ເກີ ຣັກ. ແມ້ ອິ ຈິ ອຳ ເຊື່ອ ເກີ, ອຳ ດຶມ ເກີ, ສຣໍຮ ເກີ, ຂົ່ມເຫັງ ກົນ ຄຣິສຕຽນ ເກີ ກໍ ຣັກ ເພາະ ເກີ ເມີຮ ພຣະເຈົ້າແຫ່ງຄວາມຮັກ. ແຕ່ ອະຮ ກົດເກນ ເດະ ເກີ, ເມີ ອຳ ເຊື່ອ ພຣະເຢຊູ ເມີຮ ພຣະຜູ້ ຈອຍ. ເຮົາເປັນທາງນັ້ນ ເປັນຄວາມຈິງ ເປັນຊີວິດ. ບໍ່ມີຜູ້ໃດມາເຖິງພຣະບິດາໄດ້ນອກຈາກມາທາງເຮົາ. ເຮົາເປັນເຂົ້າຈີ່ແຫ່ງຊີວິດ. ເຮົາເປັນຄວາມສະຫວ່າງຂອງໂລກ. ເຮົາເປັນປະຕູຂອງແກະ. ເຮົາເປັນຜູ້ລ້ຽງແກະທີ່ດີ. ເຮົາເປັນທາງນັ້ນ ແລະເປັນຄວາມຈິງ ແລະເປັນຊີວິດ. ເຮົາເປັນຕົ້ນອະງຸ່ນອັນແທ້ຈິງ. ເຮົາເປັນເຫດໃຫ້ຄົນຟື້ນມາຈາກຕາຍ. ເຮົາເປັນ. ຖ້າ ອິ ອຳ ບຶບ ເກີ, ຢໍຮ ນະລົກ ແລ້ວ ຮາ ເລົາ ຊະ ພຣະເຈົ້າ ອຳ ຣັກ. ຮາ ເລົາ ຊະ ພຣະເຈົ້າ ອຳ ຣັກ. ເກີ ຣັກ, ແຕ່ ເກີ ຈຸ ອັນ ອິ ກາຍ ເຊື່ອ ກາຍ ດຶມ ກອນ ເດະ ເກີ ພຣະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ທີ່ ເກີ ສົ່ງ ຈູຣ 2,000 ປາຍ ປີ. ພຣະເຈົ້າ ເມີຮ ພຣະເຈົ້າແຫ່ງຄວາມຮັກ. ພຣະເຢຊູ ເມີຮ ພຣະເຈົ້າແຫ່ງການເສຍສະຫຼະ. ພຣະວິນຍານບໍລິສຸດ ເມີຮ ພຣະເຈົ້າແຫ່ງສະຕິປັນຍາ, ຄວາມຄິດຄວາມເຂົ້າໃຈ. ອາແມນ, ຮາເລລູຢາ. ຣັກ. ຖ້າ ອຳ ຣັກ ເກີ ອຳ ຈູຣ ຮານ. ຣັກ. ຂະນະ ມະນຸດ ຂາດ ກຳລັງ ພຣະເຈົ້າ ຣັກ. ຂະນະ ມະນຸດ ເມີຮ ກົນ ມາບ ພຣະເຈົ້າ ນອງ ຣັກ. ຂະນະ ມະນຸດ ເມີຮ ສັດຕູ ຕໍ່ ພຣະເຈົ້າ ພຣະເຈົ້າ ນອງ ຣັກ. ອາແມນ. ວ້າວ, profoundly, ເລິກເຊິ່ງ ຄວາມຮັກ ເດະ ພຣະເຈົ້າ. ຣັກ ໂລກ. ເພາະວ່າພຣະເຈົ້າຊົງຮັກໂລກ. ຄື ນີ້ ເກີ ນອງ ຣັກ. ໂອ້, ເລົາ ຄື ເກີ ບາງ ກົນ ກຳລັງ ວາງແຜນ ພານ ກົນ, ກຳລັງ ເຕຈ ຢາ ຊະ, ກຳລັງ ເອືອກ ຢາ ຊະ, ກຳລັງ ຮອຍ ມະ ບຣຽງ, ກຳລັງ ຮອຍ ຢົງ ບຣຽງ. ພຣະເຈົ້າ ຣັກ ໂລກ. ຣັກ, ຣັກ, ຣັກ. ເໝືອນ ກອນ ອິ, ອະຮ ກອນ ເຈັດ ແປດ ກົນ ຣັກ ໂລຈ. ເຕຈ ຢາ ຊະ ກໍ ນອງ ຣັກ. ຕິດຄຸກ ກໍ ນອງ ຣັກ. ສະແດງ ເຖື່ອນ ລາດ, ແຕ່ ຕອນນີ້ ຈິ ກ້າວໜ້າ ບໍ, ຢົງ ມະ ຈິ ອັນ ບໍ, ເມຍ ກະບຸນ ທຸ່ມເທ ບໍ. ອ້າວ, ແຕ່ ນອງ ຣັກ. ຣັກ, ນອງ ຖື ເມີຮ ກອນ ເດະ, ຖື ແບບ ກີ. ຜົນ ເດະ ພຣະວິນຍານ ດະ ກຶນສຶກ ເປີ ກົດໝາຍ ຫ້າມ ເລີຍ. ແຕ່ ດະ ກຶນສຸດ ເດະ ເປລະຣາງ ເດະ ເນື້ອໜັງ ຄື ອຳ ອະຮ ສິດ ຈິ ກູດ ແຜ່ນດິນສະຫວັນ ເດະ ພຣະເຈົ້າ. ອຳ ອະຮ ສິດ. ตะอันชีวิตอี เมะมีคน ดักกึนสุด อำอาสิทธิ์ จะกูดสวรรค์. ครออันอีเข้าใจ ผลเดะพระมาล เฮียนกาลเบรียงคือรัก. รักเมะคุณสมบัติอันดับหนึ่งในพระเจ้า อันดับสองบริสุทธิ์ อันดับสามยุติธรรม อันดับสี่สัตย์ซื่อ อันดับห้าอดทนทนนาน อันดับหกจริง อันดับเจ็ดอำเปลี่ยนแปลง เฮาเลยก็แตง อันดับแปด เลอะ. พระเจ้าดี ทุกเวลา แต่อีดีบางเวลา. ขอบคุณพระเจ้า. ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่จะเมะมีคน ที่จะดีทุกเวลา และอ่อนโยนสุภาพ พระเจ้าเดะอี และอภัยอันเดะ. กีคือพระเจ้าเดะอี ลักษณะเดะเกอ. ขอพระเจ้าเมตตาอี. เปละร่างเดะพระวิญญาณ ถ้าคนเกอเมอะเสด็จอาพระวิญญาณบริสุทธิ์เดะพระเจ้า เดะเมะคริสเตียน เฮียนกาลเบรียง รัก. รักกัมบระ รักเกล รักกอน รักยองมาตายแฮม รักพี่น้องคริสเตียนและคริสตจักร รักหมู่กุ้งหมู่กาง รักพรรครักรัฐ รักกฎหมายบ้านเมือง รักเยาะและเยาะ สามัคคีเยาะและเยาะ จอยเยาะและเยาะ ล้วนแล้วแต่เกิดจากรัก. พระเจ้าต้องการอีรักเกอ เพราะเกอรักอี อยู่ที่เด่นอีรักเกอพระกาย เคารพเกอ นับถือเกอ เงาะยำเกอ อันเกียรติเกอ ถวายเกียรติเกอ และเชื่อฟังเกอ. นี่คือผลเดะพระวิญญาณบริสุทธิ์. เฮียนกาลเบรียง คือรัก. รักอดทน. คุณสมบัติของรัก คุณค่าของรัก ความหมายของความรักคืออดทนนาน. ถ้าคนกระดิมอ่ะ เราอดทนทนนาน ก็เปอะความรัก. ความรักแตงอีอดทน สู้ทน พี่น้องเอ้ย. ความรัก อำเห็นแก่ตัว ความรัก อำยึดติดความผิดอดีต โหยะ ความรัก อำเหิงสา อำอิจฉา ความรัก เสียสละ พี่น้องเอ๋ย. อีจะต้องเข้าใจ ผลเดะพระวิญญาณคือรัก. จงรักพระเจ้าสุดกลอง สุดหระเนียม สุดสติ สุดปัญญา สุดความคิด และรักหมู่กุ้งหมู่กาง เหมือนรักเลาะเดะ. มัทธายบท 22 ข้อ 30 ปลาย อ่านเลย. รัก เฮียนกาล หลังจากรัก และมหมา สอง สมชื่นยินดี. ถ้ามีเปอะความรัก เปอะความสมชื่นยินดี. สาม สันติสุข. ผ่านจากรัก แล้วเยาะบึบสมชื่นยินดี ผ่านจากสมชื่นยินดี เยาะบึบสันติสุข เป๊ะแนวงี้. ถ้าเปอะความรัก เปอะความสมชื่นยินดี เปอะสันติสุข. หนังสือกิจการบท 20 ละทั้งหมด การอัน อ่ะ ความสุข กว่าการรับ การอัน อ่ะ ความสุขกว่าการรับ. พระเยซูอันชีวิตเกอ อีเดะ ตะสะอ้องกางแขน โดยเกออ่ะความสุข ชื่นชมยินดี. เอเมน ฮาเลลูยา. นี่คือ ความรัก นำความสมชื่นยินดี นำสันติสุข อัลกูดตะชีวิตอี และอัลกูดตะครอบครัว อัลกูดตะคริสตจักร อัลกูดตะกุ้ง อัลกูดตะเมือง อัลกูดตะแขวง อัลกูดตะประเทศ. ถ้าประธานประเทศอะความรัก นายกอะความรัก รัฐมนตรีอะความรัก เจ้าแขวงอะความรัก เจ้าเมืองอะความรัก นายบ้านอะความรัก ศาสนาจารย์อะความรัก อาจารย์อะความรัก ผู้ปกครองอะความรัก ศิษยาภิบาลอะความรัก เกลอะความรักกัมบระ และกัมบระรักเกล นำความสมชื่นยินดี และสันติสุข. กาลจากเยาะเยาะ โมดความรัก ไอ้กูดชีวิตอีจำพี่น้อง จะเบือนในเดะความสมชื่นยินดี และสันติสุข. ขอพระเจ้าอวยพร ยังไม่รอบบ้านรอบ อาเมน.